Ta ku tain tawta bie a thi va tu kha, ama thi va tu kha, ti se ta vaw reina ta. Cha zao le ta, vaw cha pai chi va cha ta. Cha cha cha, e e cho le ta, a thi hme se ve he, a ma tawta ra e ta, ama thi hme se ve he. Za chane baw pa thlen le ta, pa ki. Ama thi va kha, ti se ta hmô ta, hmô ei ta. Keimo Mara châta vaw cha ka, vaw cha pai kha, ti se ta la va kha, vaw ru va cha ta. Hie zao he keimo Mara mei, eima palôh nasu le na cha e te kha, zapi la le ta, a ri khe va cha. Cha va cha ta, a ta nei le ta, MDF a, nama chau le zao cha sa. MTC, MDF a sa po va, nama chau le zao cha sa. Nama hme ko le ta bie a ri khe. Cha va cha ta kha va te ta cha mawh la. A ta nei Mara saw cha pa ta, Mara ta Mara ko, awpa cha na va a hne vawn ta. Keimo cha Khria chafaw ma cha ho ta. Cha cha Khria chafaw ma cha na va hi kha le ta man palau ta, cha ma to ma du ne le zao cha sa. Bie ri tha ri le zao ta man pa la ra hlupi. Cha cha a au sro ta pan hei pa ta kha va ta man to thi li vawn ta. A hau hi ma ma chi. Kha zai va ma ma chi thun tu aw. Kha zai va ma hem pa sa so e e ma hem pa sa so to kha. Palôh la chi cha ma. Ama mei phe ma, ama mei phe ma, kom pa chang thun tu ma, ma le mei phe ma ta kha. A simpi na pa chang sa cha ma. Online le ta bie rei ta, pa MC ha ta, palôh pa fo ta bie rei ta, bie chi zao reipa ta. Cha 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 kha va ta me bie chi ma rei ta kha. Na me ta ta question ka na ma thu ra ka kai. Cha va cha ta. A ta nei revolution ama to ta pa ta, revolution, revolution ama to na le ta. A ta nei chai khe le cha. Ran ta mei phe ko pa cha si ta sai si na ta ra chau la le ta mi thia cha ba khe ba cha faw hlupi aw ei ta. Cha chau le cha ta. Sa cha ta ana pha wa ma ta. Mi thia cha ba naw ta. Sa cha ta pha wa le i cha ta. Pi tu no nam pa tu va chau le ta. A ta nei le ta mei ti ta va. Please, please, MTC, MDF naw. A ta nei pi tu he a pa nga awpa. Phi sai cha vi cha ma. Pi tu he a pa nga awpa ta Mara râh le ta. Mi thia cha ba vi cha ma. Pa cha ti te va. A ri i ze kha. A ta nei le ta. Mawla ki fa za lo, mawla ki a tla wo. Mai te ve. Mawla ha nei, fu a vaw tle ba hi. Ki mai ve ra la cha. Mawla ha nei fu vaw tle ba ta, cha fu a vaw tle na daiti le ta cha. A nawn ta ma a paw. A ma chau kha cha ta ki hi ni a le va cha na ta. Ni an ta dai a le va cha na ta. Mawla ha nei, a u ta naw, a u ta a naw ta naw ta. Ei de ra le ta ni ni vaw cha lia ta ki za le re cha na ta ta vaw pathi palo an hi va. Naw an ta paw ta a baw cha che ma vaw cha faw zaw ta nei le ta. Phi sai la, nam pa nge khai. Sa sa ta nam pa tu va khai. Fu a tle hla ta le ta ei se thun ti ta ta ei se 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 ta. A palei chau dai ma te liau ta. Nam pa tu va. Pa tu ta ta a ta ha ei. A tle ka lau nam a fai va hlupi nam a ma. Pa cha te te va. Mawla ha nei fa am phu khai ba wo ta le ta pa cha che ma ta. Faw taw naw taw naw. Nam pa tu va. Pa cha te te va, ta nei le kha dim hai mun pha. Za cha nei che fe ta te i ki, bo pa thle ta, chau faw hlung pi am thi. Chau faw hlung pi am thi. MTC, MDF ha na ta AAB ama che ne ve hi kha kha zi ma cha ta cha mo na. Rai ke ze tho a khe hi na ta. A ta nei le ta ze kha sau sring, pa tu is ta thine ki te va ze kha sau thon, thine am ke. Mara râh le pa tu ra o kho ve. Ama pa tu ra o kho le ta, cha kha ma kha wo ta cha mawh la, kha ma pa tu wo ta ve cha mawh la. Na ta po ko sau li, ko sau ngwa pha chi kha lam pa tu ba ko. Ko sau ngwa cha faw zam vaw pa tu hi ba ko. Ko sau ngwa tlai chi ba ta ko sau ngwa ta ko sau cha rua ta ko pa ngwa. Li ka le ta a cha va ka cha. Nama râh khai ke râh khai chaw ve. A bu ke cha, keima ma pau he, a ma hne tla zi chi ta. Keima a ma pau he, a lung chui, a he, a hom va ta. A ra chaw sa. Nama ra thi ke re, a ra chaw. Ei de ra la ra chaw. Sau li an ta, sau li chua na ta. Sawcharu kô pôh a phuh chi ba, ly kô liata. Chapaw, a châ ba chanô, a châ ba a râh chô ba. A râh chô ba. Cha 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 nama râh hi ly cha kei cha. Nama photo no nama ei ba ta parasi cha nama ei cha patu te ta nama ei cha patu hia ko. A râh vei mo vo. A râh chô mo vo. A lo chu na la o chô. Mawla ne CDF Mara ta vaw control na nei. Chinland Council a vaw control na nei o ta. Cha nei cha ta. Nama meithli cha pa a cha, a cha su tu va. Nama meithli a za tle chi va a cha pa nga tu va. Nama palôh ri a thi mai ko. Nama vasa na ta, nama palôh ri a thi na va kha. CDF Mara Council ta, nama he cha pa nga thi ma cha zu khu. Nama he cha pa nga thi thla lo te ta khi, nama sa thi na ra ta. Ma cha zu va khu CDF Mara. Chinland Council ta ma cha zu va khu na. A ta ha le hi cha, mi aw le ma dung la va hi ta. Nama vasa ta. Aw CDF Mara kha ma na, nama zu via. Kha ma hi ta nama aw ve kha te, a zu ba la, ma cha pi mo ne te ta. O re hlupi, a khaw raw raw na. A dai ti cha le via. Keima ta MDF a chau kha hi le hi tam ta sa la ke, keima vera re phisa tai thi le khuam pia. Chavâta ta ha le nama mei thli thli chau sa. Nama mei thli thli chau sa sa la. Mawla ha le CDF Mara Chinland Council ta nama mei thli ma cha su, ma cha su polo ne ta kha vori khei ba cha. Chavâta a ta nei le ta Mara a pavi ta thi ko vo. Training ama kei na le ta Mara pho a pavi ta ko vo. Mara pho training pi na su le ta la cha le hi no. Ke ti ma mo ta cha cha pai ta, a bi va ko pachana vo ta vâta ki me cha a thi li va om pia ta hin. Kho me le zo ta ta. Khai i ta, bi rin na ta vo hai hai. A ta ha le ta vo phu pha chai mo nei la. Khatlu cha ta nam pa lo pa phu. Phu dai ti phu le va. Phu dai ti phu le va. Hi hi Chin Chong Fo na chai te va hi cham pan hai ne. Hi hi Chin Chong Fo na chai te cham pan hai ne. A mei pan hai pi ya. Chin Chong Fo cha ta kha mei phe ma Mara mei phe ma Fala mei phe CB mei phe pan hai le pi ya. A vo pan hai pha chai ta a vo ri ke cha. Ki zo ta, vo tu kha thi sri li vo an ta, mei thli che te vo ri an ta. Na mei a pho a cha va, a nu a pu a cha va. Na mei thli thli pa lo so. A ta nei le ta MTC MDF no. Ra sei au, advice a pi tu no. Pachana a pi tu na ra sei au va. Mei ti te va. Na mei vâta Mara thisai mei phe sei le ta le ya hi. Mei phe sei le ta Mara thisai le ba hi. Pacha mo vo. Hlupi pacha. A ta nei revolution ama tu va. Dol hai jing ama tu va hi. Ki mei khei cha vi te pan hai te va. Ki mei khei va cha vi ana. A le va ki mei khei va cha vi. Lung wa ki mei khei va cha vi. Ama khei lim ha ta ana a vo lo vâta thu tli. Ama thu ro li ka cha ka ta ma cha tha yo. Ama mei phe ma. Ama mei ho li va cha ka cha ka ta ma cha tha yo ta ta la ta nei ta. I ma di cha ka va cha le hi so. A ta nei clear la u le ta, nei chi la u le ta, Mara mei mei ko ta. A bi ta nam pan hei ra cha von ta. Le tui ta, nam mei khua, nam hau thi na ra zong ta. A vo zu pa lo hron na ta. Video zo evidence zo, a vo zu an ta. Hi la le ta Rohingya no me Rohingya no. A cha ba. Media le ta a au va, a se tui. Ma tu nga lam po zo he. Mo la le, ka ru le cha vo cha pai po lo ta. Video ma tham hmu hmu, a vo hmu po lo. Cha le cha ta chawfo pa khazi ma a thi te he. Te se te hmu pa lo. Nam pa thei pa lo. Cha va cha a ta nei le ta. A bi ta Mara pho am pa cha ra a pho cha. A ta nei le ta Mara po hi, Mara po hi. Bau a za thlen le ta ama thi thi se ne ta pan hai, pan hai. Bau a pa thlen le ta ama thi thi se ne ta ka pan hai fe. Training ma tu na le ta. A di cha ta hari kho. Vo pala pi. Cha zi ta cha vo pala na. Ama lu pala re phu le ve. Ama phi pala re phu le ve. Cha va cha a ta nei le ta. Salai chi ma ki ma ta ta online le ta bi a vo ri vi hi. Ki ma pakhu cha ta cha. Ki va na mai au sa. Adi ama ei phei Mara mei nama châ vâta saih ta ri na ta. Atanoh liata a tao vâta tao sese ta mei khu ta mei va mei va cha khao lai sing la cha mo la. A tao ta tao sese vâta sing la a thei sing la mo pi la Mara mei ma châ kha yo. Atanoh phu vi te te liata. Hi cha phu khu vi a te va pan hei a pan hei po ta. A ri va cha to he ma sa dai la ra ho ba. Za pi te ma du ram rai cha ba. A châ na ta ma ta. Saih ta bi a ri a ha ha ma cha ta ma ta. Share ma ta tu nga tu va khei ma bi. Tu nga ma bi. Ama tu ke cha. A non ta po chau ka ama thi o ta va ta la. Ama tu nga ta vi ya. Cha ho ta ama tam vâta, cha ho ta pathi palôh ama hi vâta atanoh ta, Mara châ pho ta thati ama pan hei li va sing pi yo. Cha cha nama sing a li na ma cha kha ma va, atanoh Mara mei. Kha va vâta ma, na khi châ pho, na u ta na no ta, na pho cha po, na pho cha no zo ta, bi dei va liata, online liata bi ri ta, ama sing a li va kha vâta ma chai ta cha mo la. MDF a ama pathi palôh ama pan hei vâta ama sing a li va cha, um hei ta che. Ama ei cha ama tu ke cha ama tu sm he se so. Kau pachana zo o li vâta. Na photo ta cha cha a share vâta cha cha video a share vâta. Na photo a tu tu vâta ama pa tu na no um pa tu te liata. Cha ta mo liata vâta ta ne le ama sing a li va sum pi o. Na le che. Palôh lai che. Cha vâta ta ne liata Mara pho kau pacha ne ta ta. Khome liata. Khome liata vo cha pa chu. Khazia va thla thli chana va, a bi va thli chana ta. Keimei cha hne thla ta ta ma o lo ne. Am ta chu e. A bi va hi ta hmei dei le ta a o va. Nei cha ta ta khi se ta. A nei cha ta ta a o va cha le ta a bi va hi a la ta pa hei te va. Ama pa ke sa ta a bi va te hi. Hi la le ta ama to se na va nei cha li va ta. No ta po khi fo no khi fo. Ra fo, mei khi pa thli se ma ta. A bi va ma te ke cha. Cha cha a bi va he. Am pa keng le ta ma lo va cha. Khazia ma chau le a lo ve. A ri ta ko. Moses cha, Moses cha. Khazia va ta kha pa va te. Na chau le ta a pa lu a tle. Na tlau na ra cha. Na ra a cha ni a ta vi kha va ta cha. A tu va chau le ta Khazia ni a tle. A ta ne MTC, MDF no. Mara mei chau le ta mei na ma tu ve. Mara mei a lo li ke cha Khazia lo ke ta pa nei ke va. Cha cham pan hei ra, cha cham ma mau li ra. Na mei cha, na ma to se na ba ka. Chau fo zi pi mei khi pa thli se sa ta. Chau fo a pa lo a tla sa ba. Kau ze khu a se de ka. Kau sau cha ri ta pa se sa ra pa chi sa ta. No pu a cha le, chau le ta. Ama photo nam pa tu to cha kau ze ka a se de ba ka. A pa lo pa fo ta cha pa lo pa fo na cha yoga. Cha ta. Cha yoga a von hi to cha. Pa lo pa se na vo a von hi to cha. Ama cha ta se pa che na. Cha ba. Cha ho dai ti cha Mara mei chau le ta mei na ma tu sa ta. Cha ho ta mei na ma tu sa ta. Nam pa ku ta. Cha mai mai le ta. A bi va phu ne ki mei le ta bi va a we ta ta. Bi a ma ri cha khau va he. A ta nei le ta, na chau le ta, na tu na va hi, na chau le ta, a vot lo ta na photo cha le ta vot lo ta. Cha na photo cha le kha ma tlo thi. Na photo zo ta, la pi cha ka thi li ta au thi. Na photo chai ke le ta, ri pa thli thai li zo sum pi au thi. Na photo chi ho ta, a ta thi li va le ta, a ta thi da thi a vo phu thi. Cha cha Khazia dai tai na, a cha ta na pan hei li cha ke cha. Keima va chi ta vo to ko ta, am hei la pi ne ri ta ko. Keima paw, keima no hi a va a chi ne. A photo chau le ta cha ta a no za cha ta pa cha bi ma pa hu fa ta. A po ta chau ke ta. Chau ta da ma si zo zo ta thi chau e, ra zo hin ta thu chau e. Mi thi zo hin ta ro chau e. Chau ko ba nge na e zo sen ta na mi ta ka chau e. Na chau va chi cha na ta thi le hi. A di cha ta ne ta mei ama tu na va chau le hi ta. Mei ama tu va chau le ta khazia ta da tai na mi a pi chau va ta pan hei ta ra. Cha va ta ta ne le ta Mara pho a cha va, Mara pho a cha va, no da po Mara khi no khi po la, mei khi pa thli se i cha ta. A ta ne e e ra la training pi i cha ta, ama khai li ma ta. Ta pa tu bu ki ta, e e ra la le ta. Za kha ta so sri nam pa tu ro ta. Za kha so to training pi za pi i cha ta. Cha za kha so to training nam pi le ta ta ne le ta. SAC ta. Bo wo pa ta ta. A ta ne le ta. Teacher ta pan hei thi va cha. Pa ki. Ama thi. Cha cha MDF rai ko to ta a thi va cha. A vaw chapai ta ko, Mara media liata a vaw chapai ta ko. Chavâta cha ta atanoh liata, cha hawh dum hei ta pha ta, mawh la ha nei le u thi, MTC, MDF u thi no hi ta, mei kha ma vaw. Ama thi, ama li na, nama photo, nama no to, nama châ pu va, nama fi ta no, a thi na va ma ta. A te se te cha che a vi hi. Te ra ma cha che ke. Ze pi te mau pan hei khu ko di ka cha, hei li ra, phe tha li ta hei li vo ya ta. A la ta. Atanoh liata cha, am pan hei li va cha ke cha na. Cha la cha fi ta na, am pa tu ya, cha la cha fi ta na, li ye. Ti lo ta fi ta na, cha de ta ti ya bo a pli ta tli ye. Ta thi zo cha. Motor ma fi le na, motor accident ta ma thi ya, driver zo thi ta hei bi zo cha thi. A hling pi ri na ra la piam cha ro le, hi zo. A de de ko cha, na photo a cha va, na châ pu a cha va, na fi ta no a cha po kha, a thi na va ma ta pan hei a vi chi. Pan hei khua va chi ko. Chavâta salai chi ma ta ko pa li cho zo o zo o von ta a za ring a la vi hi. Nge chi nga sa ta ta, pa cha na tu za le mo vo cha ti hi. Hi ho ta thai va na, hi ho ta fai va na. A di cha ki ta ta thi na cha tha ti hi Mara cha ti cha dai ri pri ta pan hei ta. Mara cha hi ta ka te ma, mhei dei va fi ki ti ron ta, a dei fe ta ta fi ki ti ron ta, a dei va le hi ta ka te fi ti yo. A dei va ka zai chi mhe ta ta ka te ma fi ti yo ta Mara cha hi ta, rai e sheng la. Cha cha zai pi te nam pan hei thai ra va. Atanoh bi, atanoh te ha ha ta bi a vo ring a la zo hi, ta ka che te la ri. A si ve ri ne, a si ve ta ka cha ta hi. A phung bi khazima cha. Cha cha simla dai ti i pi va simla pa khata la kha pa khazim, khazi bi chi mani. Pa cha te ve. Cha cha ri ri a o le ki a o he. A ta ka cha tlo ma cha ve. Ki cha ta ta tho chi ma tho chi bo. A nei di ka cha ra ko pa cha na va pa thi pa lo hi lam pa thi lo la o tho ma ta. Atanoh Mara pho a pan hei li va zo le ta. Bie ama vo ri he. Nei va na cha pi re ta keima cha a sai hi chai va cha. Atanoh phei bi no pa la le ta lo u zo cha se. Cha na pa phui va ta. Lo u a ro la bi no pa le ta lo u le, lo u zo kha. Nam vo pu ken dai ti vo ta a vo ra khai ta atanoh ta a tau sai ta du khai ko. E tau sai ta du ka nam phi va khai ko. Pan hei vi ta ko. La u bi no pa la le ta a va la u zo kha. Cha pu ho ta a to khai ba ko. E an ta lo a ro khai ko. Nama phi va khai ko. Nama tlo khai ko. Am pan hei chi le zo. Am pan hei chi le zo. A de cha le ri ta ri na dai ti na pha ke ta le ri, a ri na dai ti ta vo pa la pa lo ta. A ha ve le zo, a Mara mei le le zo hi yo. Cha cha khai va na. Ta va ta hi cha Mara mei ta am pan hei a pha ta va ta Mara mei ta ri ta. Hi cha le mei zo lu ta pan hei sa va se ta ta. Nama pa tu na vo ta, nama fi na da mai ko vo ri va cha chu. A vo ri tau ve. Chai ka cha, salai chi ma cha, a bi ri ve cha ta cha ri ta, a bi ri a chi chi ne, a chi chi o. Ko pa li, ko pa ngo cha ma sa o, sing la ta bi ri na ma ngi li cha pho, cha pho ma cha va tam pa lo pa pho ro ma, mi hia tai ro ma. Cha pho ma cha na va ta, a ta nei le, a ma nei di tham da phi the ta ro bo. Cha cha cha, ro bo cha ma pi, se cha ma pi. Ro bo cha ri thi thai ve. A se di la ro ta ro thai. A ta na ki a se ro ve. Chau pho a cha ma ta pa lo pu pho ta ta. A hia ha thai kha. Cha ma ta a ta nei le ta bi a ma ri vo ta thli a ma se ve hi. Mara mei ze pu ta nam ne ya va ra va. Za kha nei zo kha ri ko. I lau chai na va cha. I lau chai na va cha. Sila le ta ma u no u thi ve la no ta, rai se tu no, khong si no u le ta, bi i chei thi ve tu i lau va ve. Mara tha ti am vo pan hai, MTC MDF na ma pi no, am cha pan hai ve. Kha thleu cha ta ma CDF Mara cha ki mei cha a lau va ta, ama u no no ama au hi. Mia bo mia kha thi va ama ya vo te, ki zau ta lau na bi ri sa ma. Ei de Mara mei. U thi ve chai ta, no po mia cha ve cha ta nei le. Ni an dei mia pi tu ve na mei na nam cha. Am ve ran a cha na nam pan hai na. Ima lo no ve he, am hu ko ta ri thai via. Ata va am hila ne vo ri ta ko. Cha va la ta nei le ta, cha chou le cha ta hai hi ta bier ai va. Ei dei Mara ta pan hei khei ma ta, ei dei Sokha ta pan hei khei ma, MTC MDF na ama châ ama ta chu. Mei ama pi nei ma ta, kei na pasa mo, kei na pasa mo ta, mei na lai lai ta, ei chô la nge lai ta, kei na pi mo ta ta. Za pi ta ama patlei ma, patlei lei ta, ama thi ama thi khai ko, election ama to nei kha, a ri ta ko. Kho ho tlu ta rai se khei khei ba tu cha. Kei mei he rai pha, a hlu tu cha, cha ko na ta na, a phai khei chi. Ana nge na mei chi ba se khei ti rau na. Na mei cha rai se a chu a chu i cha ta. Mara cha dei fe na ta se ti si te za chu nga tla bi chi, ama se ti a bi chi. Sika lei ta, o a ru tu, ama se ti a bi chi. A ri cha sika lei lei ta, ma khei ti ta ma o ta ka cha chu na ma chu o. A chu te na ma chu so. Chaba chu ta, a ta nei le ta, MTC MDF ama pi ama pa no von te bi tha ama ri na va hi. MDF rei ka phi sai to ta, mei pa thau chau phone hi na sa ti hi. A fe bele le bi ta chei. Mei pa thau hi na ta, cha mei pa thau cha. Kita ta thine zi la so pi. Nama chana cha khatlu cha kha kham ba ta Mara sai to ta salai chiu mai ta cha ama chana mai ko a za pan hai thi ta na mei na mei na mei nei a ko. Nama nei a kha se an hi chau phone hi. Na nei a kha se. Chau phone hi. A ta nei le ta kei ma zo hi a ri ti le ta na. MDF te na vo khei chi a ta ta pa chana. Fuck ka ma ni ma. MTC MDF la a cha mai ko chi na hu yo ta cha za kha za kha a lu lu. Pa nai. Chin ra cha ta rai shel da Chin ra cha ta i pi i pa le ta. Mi ong lai cha rai ke mai ko cho i na hu yo ta ta a zai. Pan hei chi de rei. MDF no na hu tam hei. Ki ma la na thu kha no ki na du cha ka i o ta cha za kha za kha. Au, a thu za au hu nge ta. A di cha, Khazei tam ha, Khazei bi ma ta. Bi me se cha, a ma ne a pa ne, am ta ba ha. Bi me se thi khai na ba cha, a ma ne a pa ne, a ta ba Khazei bi a tlai ne, ta ka ki cha, pa thei ba ta. Kha tlai pia ta na za ve. Pia ta na za ve. Bi dei va a ma ri le cha, bi dei va a khei li va no khu le cha khu ta. Pei ta thi thi na no, no cha kun hi ve. Cha cha cha, ki cha hmiu li chin hi, ani pre. Cha ba ta, a ta nei le ta, he ama tu no va zau cha se. A ta nei le ta, MTC, MDF no ta, ama u no le lai pon ta, CNN nam ka na, bi na ma ri zau ke, history lia bia ta ko na. Zala a pasua va pi na ma ta zau tai ka ma ta lia bia ta ko na. Cha cha pan hai de ba. Sa ba ta ta nei le ta bi a ma ri ve he, am vai ti mi zo cha chi. I ma pa sai ko. Sa ba sa, a ma, ke to. A mo lo. Na mei ma. Nei chô hi cha ama ri thi ka cha mo ta, Khazei ta nei chô hi, a rai hre na dai ti nei mia pi ta, za hi ta, a mo dai ti mia pi. Na ne va ma cha cha cha. Na ne va cha cha ma, nei chô hi ta, nei chô a mo hi cha a tla li va ta ri thi tha ba a chi va cha nei chô ta mo hi ta. Khazei ta tu na va cha nei chô cha rai hre na dai ti. Cha ta, za hi a zen dai ti mia tu va cha. Cha cha ne va ma. Bi hrai cha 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 bo chei pa ma cha cha. Bi hrai kha chu le ma auto chei pa ma. Bie hrai thu na bie hrai ka ri tai. A lian ta va tu na ko le ka ta. Kha ka na pahnei ha yo. Khazei bie cha chu. Okay. Chavâta, ha cha ba sa ang ka cha ka yu sai ma na. An da bo chei va ka ta mo la. An da ba ta mo da ti cha ve a ri khei va cha ta. Chavâta atanei liata Mara mei cha ta bie ama ri vâta bie ma pasai khong la ve he. Atanei liata kei mei cha ta cha. Ra zei nei liata ma au ta, ta ro ro ya ta. Khati nei ra ta Mara mei phe, atanei liata MDF nawta nama photo na khei li hmaw ta. Ama patu palo hi, ama patu hi cha, ama khei li hmaw ta, ama no to na ama li ba, ama li, ama phupaw hi a li palo. A li palo. A li hrai zakha zakha a li aw mei kha ma bo. Kha ve, Pitu no he apa ngâtuhpa cha liata, pitu no khei lei la, khei leina vaw ta Khazoh khei khi ne liata a phi cha, ama lei aw. Ama lei aw. Cha cha, phiu le chini ta be. Chavâta atanei liata, a zai na ra liata ma auto cha nei nei khe cha khi apa din dai ti photo ka pahnei hi. Atanei Mara mei MTC in ta, MTC, MDF in ta, AA chô chô liata, ra zei na hre la aw hi la, CDF Mara na ta, Chin le khong si ta, nei thi dai thi, vo phun dai ti le cha, nama mei thi, vo hi po long le ta kha cha. Ama vision, ama pacha. Khatlu ta ma, am thu za cha, chi Australia ta am thu za, khatlu cha ma cha ta, am pathai. Atanei la KIA, sakha liata pahri pangaw ama thi. SAC pahri pangaw ama thi sa. Mithi za hlupi ama sakha za ma le fa. KLA a le ve hi. Pan hi le ngo. Ta ma ta no am ko pu ve la thai, am ko pu ve la thai, pitu no am thu za o ve la thai ba. Mi aw hnai ta tho tle no am pathli ve la thai, pitu no am thu za o ve long ma hi. A mei cha cha pitu no thu a vo aw hi a mei cha ta va sa cha sa. Atanei liata AA la liata phupaw liata bie a ri vo ta AA la liata. Thu za a le no cha. Na mei te nama pahnei sa ko. Cha ba dam nei la nei le kha vo ri na ta. Palo pafo tu ta. Palo pafo tu ta ta. Ka ta ma bie a ri ta cha mo la. Cha pa tu khai sa. A thi ma cha thi pa se ta ta. Bie a ri na. A di di cha kham ba hi ta ma bie a ri na ta. Kham ba hi ta hi ho ta bie a ri ya ta. Ka na vo pacha thai mo vo cha ta i ko. Chavâta na vo pacha thai mo vo. A palo pafo tu ta na vo pahnei po mo vo cha ta i ko. Atanei a chana le cha, Mara fo cha, am pa hia ha za ta, am palo pafo za ta. Khatlu cha, am pa thia chi za ta ma ta. Mara ne me, Mara me cha ko pacha na me hi ne ta kha. Khati nei ra ta ma mau li ra ba. Atanei kim po lo ta MDF po e hu chi se la. Me le hre ta vo tu vo pho tu ya sa. Cha po. A thu hu chi ra bo. Cha cha kha ve Mara mei la cha. Cha Mara mei thi se se la na. Na fiki ra. Cha cha chu, Mara mei, Mara mei ko ma pacha nge thi ne ta khai na ba. Chavâta atanei liata hmei ma tao vo zo zo sa, MTC, MDF no. Nam hei tu hi lung wa phu vi le zo. Nam am hei tu hi lung wa phu re vi le zo. Chavâta am nei la ne vo ri ne zung le nama vo tu ke ta thli cha ko vo, a chana thli cha ko vo, na me cha cha Khazoh o ve. Na me cha cha Buddhist nama cha. Na me cha Khazoh ze pi ve. Na me cha ta Khazoh ze chi ko ve. Na me cha ta Khazoh hi thi ta thu ve. Thu hi na o ve. Na me cha ta thu hi na o ve. Cha cha kha ve a ring a. Pitu no. Khino khipaw palo pafo sa ta. Palo ri a pathi mai ko cha. Na zapi la ta pi lia pho va. Kha pa vâta Khazoh hi ta a nge pachi chai va kha ma cha ta. Kha a nge pachi chai va cha. Chau fu a za tu hi le Khazoh ta a nge pachi chai va cha. Cha cha Khazoh bi rai liata o va. A nge pachi chai cha chau fu a za tu hi ne za pa ya ta. Mara ta pa eima hneipa MTC. MTC hi tla tla pari. Mara, Mara râh châta nam pahnei ra cha cha. Mara râh châta, MTC, MDF, Mara ku so pio cha vi ta pahnei te ve. Mara râh châta, Mara râh mei hu aw pa ta, MTC, MDF hi, a khung pio cha li ta. He, tle khi zo cha vi ta pahnei te ve. Democracy ama cha ke ta cha. Mara râh ze pi ta, ei do do ku ta vun hnia ta. Che vu an hi le ta ta. Mara ze pi ta. Vu a pi ba cha ke cha, cha chan hne tle ke cha. Democracy kha ta ma system am fie, policy kha ta ma am fie te pahnei te ve. Pahnei pa pau liata na mei o, o sa nam sa cha. Ki me hi democracy ra le au la cha hi. Ama ra phe se. Chong sa ma cha li ro ro ta. Ama ra zo phe se. Ei chau khu liata kha te ma mei hun da cha. A pachung na hlu ki vision hi che. Si zo cha se, mu chu cha se, chong sa no cha se. Kha te ma ma fi kio. Chata ta policy chô liata, law liata khata ma ma fi kio to zo he. I chu che. Chaba chata, Mara râh le, Mara râh liata MTC na no an ni na pha ko ma ve. Atanoh ma, atanoh liata pathi ta la liata ei de motor a ko nge sing la va motor ke ko se che he di ho. Mara ta ma phi a le ma e ta le. Mara ku la ma nge ku la. Test ama le va ki. Mara ri ta. Test ama le va ki. Ku la ma ta ka nge ma Mara po ku la le ta. Cha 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 MTC MDF Mara ku sa piu na nam ta thi ma. Cha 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 Mara râh na a cha e, Mara râh na ma khong tho nam ta thi ma. Pachâ tei na, cha cha na vaw phi tei. Atanoh liata na ei chô khu liata, ei chô khu ding hei liata a di cha ta. Cha ei chô khu liata, hei a over cha. Na ei pui no ma, na ei pui po, na ei pui no ma no an hia ma, na me e. Ei an hi tu va na ma no an hia chi, na ei pui be, na ei chô khu hei. Cha cha na vaw chai tei MTC MDF a, kho so no. Nama ha hei a cha va kha, nama ma no an hia chi. A pi o na ta ke na ri, pi a va na ta ke, ta ke na na ri kha, nama ha kha. Na ei pui po ta pi la cha ta na, na ei pui po ri ma cha o. Cha cha na vaw he tei. Cha cha Mara râh liata ma khong tho na Mara râh na, cha cha na fu ta, atanoh liata Mara râh, atanoh a hao ma cha khu ta, cha khu, cha tho khai. Pachâ tei ve. Ei de la Mara khai sa. Kha va ta am cha tho khai khai, ei de la Mara o. Why? Mara hi ta kha ma cha bu yo. Kha ma ve ma CDF Mara kha ma cha bu o. Kha ma cha tu thi o. Mara ze pi de MTC MDF na. Mia, mia khei vi a cha tei tei. E le se na ma tu na cha a ri ta ka YouTube channel le me tei ve. Chau fo ze pi ta khe ama tong pi ka tlei li ta. Ei na ma ke lai ta, ki na pa tlei mo, ki na pa tlei ma ta no, na ma tlei khai ko. Cha cha cha, YouTube channel le ri ta ko. Cha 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 Mara ze pi ta, khe ki na va ele se, te zo te na ma ta chu. Na ma hai hi chu. Cha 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 vo ri ta ko. Na ma cha te zo ka pa la khai ko YouTube channel le ka me te va. Na ma a, ze pi vuat a ma pi cha pu chum po. Cha tla ta an hi ko, YouTube channel le ka me te va. A ri ta ko. Mara election, Mara election tu na va. Te ta, a cha pai ko, YouTube channel le ta. Va mai te va, ka le ka. Cha va ta ta nai le ta Mara MTC MDF ki mai ta ko va. A ta nai ki mai, ki mai, a ta la, ta la, ta la, ka zai ta ka ta ma, hia se ka na hia khai ta ko. Mara CDF za, ama ri pa thiam pi, ama au, ama se re, ama rai ma se o. Cha va cha ta, na se re, rai te ka se te, te va hi ki mai CDF, ma cha va cha ta, ma se lo mo, ma se lo mo, ma fi lo mo. Chi le ka si ta, vo fi ki lo mo. Lo policy vo fi ki lo mo. Ka zai te he ta na pi se. November thla le vo tlo ti zo nge, i zo ve ho. November thla, a bu ke cha ra se fi thun pia ta cha fi ka ta ta, November thla chu le ta, ve ra, la vo zo ti vo zo ve ho. Cha cha sma kin cha mai. November thla ra se, ra se fi ve an ta, ra se to ta. Mara râh vo nge i zo, i vo zo ku. Na ma kai ke na, cha ki la cha mia fi van ta ka, sa lai chi va fi nga le va ve. Fi o a phe va cha ka, fi lo mo. Za u le mo u le. Fi lo mo. A pau se, a pau se ri ti a thun ti ho. A pa lo he a nga na ra, a pau se ri ti thun ti ho. A ta nei le ta, rai ma se cha cha, a ta nei do tha zi ma tu zo cha se. A man hi se, a cha thun ti ho, ma la nei ma lo na cha ku pa lo. A ta nei che re la ta fi ta ma ri a ti am thua ba, ma la nei am thua da pa, a da pa pa lo. Cha va cha ta nei le ta, he, bi a vo ri va zo cha se. Kei ki na a vo ri mai ko hi. Dai ti a pi ta ma ri mai ko he, si la ni se. A pan he li cha ta pan he nan hi se ta, sa du thli va ta. A ta nei le ta, la u me, la u a rau le ta, bi no pa le ta, la u ki zo. Ei na ma phi va kha. Cha na vung phu i ta, fung zo ti che wei za ta. Nama phi va khai ko, Australia, America an phi khai ko. Ne ya le ta bu pa thlu ve hi ko, khatlu sa ta ma Mara me, mau la ha ne, Mara me cha ziam vo thi te de ta pa thlo ko vo, nama mai thli le ka so, nama mai thli, nama photo a cha va ta nama mai thli thli ro ro ta nama nge cha chi ro ta a thlu ve cha, MTC MDF no, kho song zo le ta nama nge cha chi se. A bu ke cha chi zo su te ve, bong ha ma te thai li na ra tai ta ma ta chi su su te ve.